4番、ショート、キム・ハソン。2番、センター、マクブーソン。 63. Third baseman, number 6. Batting, shortstop, Sosuke. 3番、指名打者、近藤。Number 7. Baseman, Jung Hyun, number 7. 62.